Pasal 3. Paulus bawa Kabar Bae kasi orang bukan Yahudi dong. Tagal Tuhan Allah sonde bekin beda orang Yahudi deng orang bukan Yahudi, andia ko Dia utus sang beta, Paulus, ko kasi tau Yesus Kristus pung Kabar Bae sang bosong yang bukan Yahudi di kota Efesus. Beta su kasi jalan beta pung karja sampe beta su jadi orang bui. Pasti bosong ju tau bilang, Tuhan Allah utus sang beta, tagal Dia mo kasi tunju De pung hati bae sang bosong. Memang dolu Tuhan Allah balom kasi tau manusia soal apa yang Dia su putus kasi orang bukan Yahudi. Ma sakarang, Dia su kasi tau ini hal sang beta. Deng ini ni yang beta ada tulis pende-pende di sini kasi sang bosong. Kalo bosong su baca abis, bosong ju bisa mangarti Tuhan Allah pung maksud soal Yesus Kristus yang Dia su buka kasi beta. Te dolu-dolu, manusia balom mangarti De pung maksud. Ma sakarang, De su pake De pung Roh ko kasi tau itu maksud sang Dia pung jubir deng Dia pung utusan dong. Te dari dolu, Tuhan Allah su putus bagini: kalo orang bukan Yahudi parcaya sang Yesus Kristus pung Kabar Bae, dong ju bisa maso jadi Tuhan pung ana-ana, sama ke orang Yahudi dong. Tagal itu, sakarang kotong samua su jadi satu kelu, deng kotong sama-sama bisa tarima berkat dari kotong pung Allah Bapa. Tuhan Allah kasi tunju De pung hati bae, deng pili ame sang beta ko jadi Dia pung utusan. Deng Dia ju kasi Dia pung kuasa sang beta, ko kasi jalan Dia pung karja. Dari Tuhan pung orang parcaya samua, beta ni orang yang paling kici. Biar bagitu ju, ma Tuhan pili sang beta, ko kasi jalan Dia pung karja yang talalu hebat. Dia mau ko beta kasi tau orang bukan Yahudi dong soal Kristus pung hati bae yang sonde tau abis-abis. Te mulai dari Tuhan Allah bekin ame ini dunia, De pung maksud mau kirim datang sang Kristus, dolu masi tasambunyi. Ma sakarang, Dia mau ko beta kasi mangarti samua orang soal Dia pung maksud tu. Te Dia pung maksud talalu pintar. Deng Dia mau pake Dia pung orang dong, ko kasi tunju Dia pung pintar sang samua kuasa deng samua yang parenta di langit dong. Waktu Dia balom bekin ini dunia, Dia su putus ko mau buka jalan ko kasi salamat manusia. Andia ko Dia pake kotong pung Bos Yesus Kristus ko bekin iko bagitu. Tagal itu, kotong yang su parcaya sang Yesus Kristus sonde usa taku-taku lai datang baomong deng Tuhan. Te Dia mau tarima kotong kapan sa. Inga e, beta sangsara tagal beta layani sang bosong orang bukan Yahudi. Biar bagitu ju, ma bosong pung hati jang jadi tawar. Tagal beta pikol ini sangsara, ko biar bosong yang tarima de pung bae. Paulus sambayang minta tarima kasi sang Tuhan Allah. Waktu beta pikir ame Allah Bapa pung hati bae yang talalu hebat, ju beta tikam lutut ko minta tarima kasi sang Dia. Te samua kelu di dunia deng di sorga pung Bapa, andia Dia. Beta sambayang ko Dia kasi berkat bam-banya sang bosong iko De pung hati yang talalu bae. Deng beta ju minta Dia kirim De pung Roh deng kasi kuasa ko biar bosong pung dalam hati jadi kuat. Beta minta ko Yesus Kristus idop dalam bosong pung hati, tagal bosong parcaya tarus sang Dia. Deng beta ju sambayang ko bosong idop taika deng Dia pung sayang, sama ke pohon yang batamba kuat tagal dia pung akar tatanam dalam-dalam. Beta ju sambayang ko bosong deng Tuhan pung orang samua bisa sama-sama mangarti Kristus pung kasi sayang yang manusia sonde bisa ukur. Te itu sayang tu talalu besar, talalu luas, talalu dalam, deng talalu banya. Beta ju sambayang ko bosong bisa rasa De pung sayang, sampe itu sayang isi ponu bosong pung hati deng bosong pung idop. Tuhan Allah pung kuasa hebat talalu, lebe dari samua yang kotong bisa minta deng samua yang kotong bisa pikir. Deng Dia pake itu kuasa yang hebat tu ko karja dalam kotong pung hati. Tagal itu, mari ko kotong yang taika deng Yesus Kristus angka tinggi-tinggi sang Dia. Puji-puji tarus sang Dia dari sakarang sampe salamanya. Batul bagitu.